ཡ་ཇུ་ལེ། ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་ལྷན་རྒྱས་ལ། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཡང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཚེས་པ་8་ཏེ་ནེ་དུས་ཆེན་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་ནི་སྐབས་སུ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་དེ་ཡག་ཁྱབ་བསྒྲགས་ཅོ་ཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནེ་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཏང་ཀའོ་མན་ཌི་ཏེ་ནེ་ཟོ་ཧོར་རི་ཡུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཡོད་ཁན་ནི་ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དགོན་པ་ས་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་བྱིན་རླབས་ཅན་གྱི་དགོན་པ་ཞིག་ང་ཏང་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་དེ་ནོག། ཀའོ་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་མཇལ་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ཆོས་གྲོགས་ཚང་མ་མཇལ་ཏེ་ཡོད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཏེ་དགོན་པ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་གོ་མ་རང་ཏེ་ནེ་ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བ་ཏེ་ནེ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ནང་མཉམ་པོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཚོ་པདྨའི་སྒྲུབ་ཕུག་ག་གཟིགས་ས་ཅིག། ཏེ་ནེ་ཁོང་ངི་ཨ་བ་ལེ་ང་ཏང་ ཟོ་ཧོར་རི་རྒྱལ་པོ་ཏེ་ནེ་མན་དཱ་ར་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྲོ་དང་ང་ཏང་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་སྐབས་སུ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དྲུད་དེ་ཁྱེར་ཏེ་ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ཆུ་དོང་པའི་ནང་འཕངས་ཏེ་ཏེ་ཁེ་ཏོག་ག་ཏེ་ནེ་ཆུ་དོང་རིག་བཀབས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོང་ཏེ་ནང་ཁར་ཇི་ཝར་ཇི་རིག་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཁྱོ་རང་རུ་སྤྲོད་དེ་ཨིན། ཁྱོ་རང་ང་ཟུག་ཨིན་ཏེ་ཟུག་ཨིན་ཟེར་ཏེ་སྲོ་བཏང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཟོ་ཧོར་རི་རྒྱལ་པོའི་ཏེ་ནང་ང་ཏང་བཀབས་པིན་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་དགོན་པ་ཇ་ལ་ཏེ་ནེ་དེ་རག་དེ་ཡག་ཏེ་ནེ་ང་རང་རང་ལེབ་ཏེ་ནེ་ཏེ་དགོན་པའི་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཁོང་ད་རྒྱ་གར་ལ་མང་ཆེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཆོས་ནང་ཏེ་ཟུག་གུན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མི་སྐྱ་བོ་གུན་ཡོང་འདུག་ཧ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་ཁོང་ཨ་བི་ལེ་ཞིག་ཏེ་ནེ་མཆོད་མེ་དང་ཆུ་ཕུད་ཚང་མ་ཕུལ་འདུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་མཆོད་མེ་ཆུ་ཕུད་ཕུལ་ཁན་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མ་ཆུ་ཕུད་ཏེ་ཏིང་གུན་ཏེ་ནེ་མ་རྙིང་པ་འདུག་ཡ་ལེ། རྙིང་པ་མ་སྔན་མེ་ཏེ་ནེ་ཆུན་ཏིག་མ་ན་ང་ཏང་མ་ཆུན་ཏིག་མེ་ནེ་མི་རུག། ཏེ་ནེ་ཏེ་དུས་ལ་ཏེ་ནེ་ངའི་ཁོང་ཨ་མ་ལེ་ངའི་ཟུག་ཞུས་པིན། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཞ་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་སྦྱིན་བདག་ལྷན་རྒྱས་སི་སལ་ཁན་ནི་ཏེ་ནེ་ཆུ་ཐིགས་ཀྱི་འབྲེལ་པའི་ནང་ན་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་གལ་ཏེས་ཨི་ཆུ་ཕུད་ཏེ་ཏིང་བོ་ཏེ་ནེ་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ་སི་ཆོར་ཀུང་བོ་ཆོར་ཀུང་བང་མ་ཆུན་ཅིག་མེ་ནེ་མི་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་མ་ནེ་དེ་རིང་ཡ་སང་ལོ་ཕ་ལན་ཅིག་གི་སྔན་ལ་ང་ཏང་ཡང་རིན་པོ་ཆེ་ཞིག་གི་ཕུས་པིན་ལོ། ཏེ་ནེ་འོ་ཏེ་ང་ཏང་མན་དཱ་ར་བའི་སྐུ་འདྲ་ནང་ཏེ་ནེ་ཡང་ཨི་ཆུ་ཕུད་ཏེ་ཏིང་བོ་ཏེ་ནེ་ཡང་ང་ཏང་ཆོར་ཀུང་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆ་སི་ཆོར་ཀུང་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་འོན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རིན་པོ་ཆེ་ཞིག་གི་ཕུས་པིན། ཏེ་ནེ་ད་ཏེ་བོ་མ་རྙིང་པ་ཨིན་མོལ་ལ་རག་ཁོས། ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ད་སོ་མ་ང་ཞའི་ཡང་ཕུལ་ཨིན་ཟེར་ད་ཡོ་སང་ཆེ་རིག་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཉོས་ཁྱོང་ཆེས་ཡོད་པིན་ཡ་ལེ། ཨིན་ནང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཀ་ཆུ་ཕུད་ཕུལ་ཚེ་ན་ས་འོ་ཏེ་ནེ་མ་ཆུན་ཅིག་འདུག་ང་ཏང་ཡ་ལེ། ཏེ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་བཟོ་ཅིག་མེ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ཀ་མཛེས་ཤེས་མི་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཨིན་ན་འོ་དེ་རིང་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཡང་བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་ལྷན་རྒྱས་ལ་ཙ་པིག་ཉེ་ཞ་འཕྲོད་འཛིན་ཅིག་གི་ཚུལ་ལ་ཏེ་ནེ་དག་ས་ངའི་བརྙན་ཐུང་ཆུན་པོ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ངའི་སྐལ་ཏེ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ད་སྟིང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཆོར་ཀུང་ཡང་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་མེན་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ལ་དྭགས་ལ་ང་ཏང་དགོན་པ་གུན་ནི་ནང་ཡོང་ཨ་མེ་ད་ང་ཏང་མཆོད་མེ་ཕུལ་ཆེས་སི་ཆོས་ཁང་བཞེངས་སེ་ཀའོ་ང་ཏང་ཁོང་རྒམ་ཅོ་ཁན་གུན་ནི་ང་ཏང་མ་གཟིགས་པོ་བདེ་མོ་ཅོས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ལ་པུ་རི་བཏགས་སེ་དུད་པ་ཕི་ལོག་ག་བིང་ཆ་ཆེས་ཅོ་མེ་ནོག་ལེ། ཏེ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་པུ་རི་བཏགས་ཏེ་དུད་པ་བིང་ཆ་ཆེས་སི་ང་ཞའི་ཌི་མཱནཌ་བཏང་སྟེ་ཡོད་ཡ་ལེ། ཅི་ཡ་ཟེར་པ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ནང་ཁུ་བ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨ་མ་ལེས་ང་ཏང་མཆོད་མེ་ཕུལ་འདུག་ཡ་ལེ། མཆོད་མེ་ང་ཏང་ད་རྒྱ་གར་ལ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏི་ལི་མ་རི་ཕུ་ར་ནོག་ཧ་ལེ། ཏི་ལི་མ་རི་ཕུ་རུ་པ་སང་ཏེ་ནེ་མན་དཱ་ར་བའི་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དགོན་པའི་ནང་ཁུ་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཙ་པིག་གི་དུད་པ་ཁྲིས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་ནག་པོ་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་གུན་ནག་པོ་ཆ་ཆེས་ཡོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ད་ཡི་ཀ་ང་ཏང་འོ་ཙོགས་སི་ཆོས་ཁང་ཅིག་བཞེངས་སེ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་པུ་རི་ཞིག་བཏང་སེ་དུད་པ་གུན་ཕི་ལོག་ག་ཆ་ཆེས་ཤིག་ཅོ་ན་འགྲིག་ཅེས་ཨིན་ན་ཟེར་པ་སང་ཅི་ཡང་ནང་ཉེ་ཞ་མ་ནི་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཞུ་ཡིད་མོལ་ལ་རག་ལེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནང་ནང་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ལ་དྭགས་པ་མ་དད་པ་ཅན་དང་ཉེ་ཞ་ལག་ལེན་ཅན་འདུག་མོལ་ལ་རག། ཏེ་ནེ་ཏེ་བོ་ཡོད་པ་སང་ཏེ་ནེ་བདེན་པའི་རང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་སི་ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཏེ་ནང་ནང་བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་ལྷན་རྒྱས་ནང་པ་ཆོས་སྐུལ་ཚོགས་པའི་ནང་ཉེ་ཞའི་ལྷག་བསམ་རྣམ་དག་གི་ཐོག་ཏུ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་སྦྱིན་པ་སལ་འདུག། ཏེ་ནེ་རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཞུ་ཡིད། ཏེ་ནེ་ཡུ་ཉེ་ཞ་འཕྲོད་འཛིན་ཅིག་གི་ཚུལ་ལ་ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ང་ཞའི་མན་ཌི་ཏེ་ནེ་ཟོ་ཧོར་རི་ཡུལ་ལ་ཏེ་ནེ་མན་དཱ་ར་བའི་ང་ཏང་ལྷ་ལྕམ་མན་དཱ་ར་བ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དགོན་པ་བཞུགས་འདུག། ཏེ་ཀ་ང་ཞའི་ཕུལ་ཆེས་ཨིན། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཙ་པིག་འཕྲོད་འཛིན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཨིན། རྡུན་ཚར་ཅིག་ཡོད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡུ་རྡུན་ཚར་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཞའི་ཆེ་རིག་ཉོ་ཆེས་ཡོད་པིན་མ་ཨིན་ནང་ཏེ་ནེ་དགོན་པའི་ནང་ཁུ་ཨ་ང་ཏང་ན་ས་འོ་ཏེ་ཙམ་ཞིག་མི་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཏེ་མེན་ན་ང་ཞའི་14་ཕུལ་ཆེས་ཡོད་པིན། ཏེ་ནེ་རྡུན་པོ་མེ་ནེ་ཤོང་ཆེས་མི་རུག། ཏེ་ཕི་ཡ་ཉེ་ཞ་བསྟན་པའི་སྦྱིན་བདག་ལྷན་རྒྱས་ལ་སྙིང་ཁུང་རུས་པའི་གཏིང་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ཡུ་ངའི་མཚོ་པདྨ་ནེ་ངའི་མང་གའི་ཅོས་པིན། ཏེ་ནེ་1700་ཨིན། ཆོས་གྲོགས་ལྷན་རྒྱས་ཇུ་ལེ།